जय राम, हम संक्षेप बरनवाल स्वागत करत हई आप सबके बीते 24 घंटा के प्रमुख खबरन के साथ। आज के अवधी प्रादेशिक समाचार के प्रमुख खबर यह प्रकार से है। माई प्रेमी संग मिले के लेके बेटवा बिटियन के किहे हत्या। मेरठ में लड़िकन के हाथ पैर बांध के बेड बॉक्स में डाल के नशा के इंजेक्शन दे गला दबाए के मार डाली। उत्तर प्रदेश में इलेक्ट्रिक वाहनन पे सब्सिडी, कार खरीदे पे 1 लाख तक के फायदा। करौली आश्रम में जने डॉक्टर के पीट गए, ओकर इंटरव्यू, कहेस बाबा ढोंगी यहाँ, उनका इलाज की जरूरत, डरे वाला ना है, सुप्रीम कोर्ट तक जाब। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य कहन कि अखिलेश के चले त हमार हत्या करवाए दें। सपा प्रमुख के पलटवार, मौर्य के कुर्सी के खतरा बा, हम तो सारस से भी प्रेम करीत है। 50 घंटा से हाजी के ठिकाने पे IT रेड, 2 दिन से 22 मशीन से गिना जात बा कैश, विदेश में होता है मीट सप्लाई। प्रयागराज पुलिस दोबारा तय करे अतीक गैंग के लिस्ट, माफिया के राइट हैंड आबिद प्रधान के नाम सूची से बाहर, नए चार्ट में अतीक के बेगम, उनके बेटवन के नाम हुए शामिल। 12वीं पास बिना इग्नू में 200 पदन पे भर्ती। इंडिया पोस्ट में 10वीं पास बिना नौकरी। लैब असिस्टेंट के 690 से ज्यादा पदन पे नौकरी। बरेली में ट्रेन से टकराए के ट्रैक पे गिरा सारस, GRP पहुंचायस IVRI। देश के पहले अर्बन रोपवे के शिलान्यास करे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचन बनारस एयरपोर्ट, प्रधानमंत्री के आज आवे के बा योजना। मेरठ में मीट माफिया हाजी याकूब के 9 करोड़ के संपत्ति कुर्क, 31 करोड़ की अवैध संपत्ति चिन्हित, 7 जनवरी से जेल में बंद रहा पूर्व मंत्री। बरेली में नाबालिग छात्रा के अश्लील फोटो पोस्ट करे वाला सिपाही गिरफ्तार, इंस्टाग्राम पे फर्जी ID बनाए के भद्दा कमेंट करत रहे। कानपुर में अपार्टमेंट बनावे के नाम पे धोखाधड़ी, 200 करोड़ के हाउसिंग प्रोजेक्ट में फंसे सैकड़न खरीदार, एक फ्लैट के चार जने के बेचन। बिजनौर में 5 लाख बिना कारोबारी के मार उठा, पुलिस हत्या खुलासा किहेस, तीन जने किहेस गिरफ्तार, 21 के दुकान से लापता भ रहा कारोबारी। रायबरेली में किसान के गोली मार के हत्या, बचावे आए लड़िका के भी बदमाशन मारपीट के घायल कर देहन। सब्जी के रखवाली करे खेत में ग रहा मनई। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में कबाड़ गोदाम में भीषण आग, छह जने झुलसे। उन्नाव में माई चंद्रघंटा के दर्शन के उमड़ी भीड़, श्रद्धालु पूजा अर्चना करके सुख समृद्धि की कामना, मंदिर के बाहर लगी लंबी लंबी कतार। मेरठ में मामूली विवाद में पत्नी दे देने जने तलाक, भाभी के कहे पति मारपीट किहे, जबरन घर से निकाले, पीड़िता देहे बा उनके खिलाफ तहरीर। उन्नाव में चाँद देख के इबादत गुजार खुशी से ओकर केहन इस्तकबाल, पहिला रोजा आज, मुस्लिम इलाकन में चहल पहल बढ़ी। शाइस्ता परवीन के साथ दिखा 5 लाख के शूटर, उमेश पाल हत्याकांड में शामिल शूटर अरमान के साथे आए बा शाइस्ता परवीन के वीडियो। उन्नाव SSP थाना विवेचकन के साथे केहन बैठक, मुकदमन के तय समय पर निस्तारण करे, नाहीं विवेचकन पे होए कार्रवाई। आज के प्रमुख अवधी प्रादेशिक खबर यह प्रकार से रही। बहुत बहुत धन्यवाद, आपन अपन के ख्याल रखिहैं।